Aikarun ŋin kotoma amunyelet na da etorosio koibuga Soroti, nesi kwana esipedok Kitara FC aikeikin kuju na emesa loka Big League, akaulo na aikarun idiope kanu idiope kotoma amunyelet na etorositai ko Soroti City Stadium. Mark Masiki, etutuoron loko Kitara FC, ŋesi ikeunit ebe amamarai ibore yen apatana, kanu kes adumun apoint adiope, kana ajai Soroti City FC. I think the Soroti team was more motivated, was well organized in defense and couldn't allow us to penetrate. Because even if you look at the goal that we scored, it was a shot from a distance and then it was just a rebounder. So meaning we didn't get very many chances, create many chances on the goal. And that was the biggest problem because oftentimes we have been creating more and more chances and attempts to score goals. But now today, they denied us areas of penetration. So it was really very hard for us to penetrate. Soroti City FC kotoma aboliakineta nu okau, nesi abu ekilab loko Mbarara iteleka igolon ikanyape kanu enot, kotoma abolia na itolositai ko Mbarara. Simon Otim, etutuoron loko Soroti City FC, ŋesi ikeunit ebe erai kwana ainapeta kec alomun kotoma adoketait na awasia na emesa. My boys have performed fairly because looking at the previous fixture that we had, we lost the game massively, but I think we learned so many things there and we worked hard to correct. And what mostly why I'm happy, my boys stick to the tactical approach that we had organized to approach this game here, and that is one thing that is making me happy as a coach, and I think it is one of the strengths that we had, the tactical approach. We did not allow Kitara to plan, and that was our approach. Gabriel Esiku kanuka TV East, koibuga Soroti.